Welcome guys to the heavy vlog. Kani ka dei ka vlog kaba man la ka sngi lada wan u slap. Ka surok kam chna shu namar ka la ja. Nga kwah ban pyntip sha phi ki nong contractor. Sha Assam ki don ki maw ki siang sha surok ynda ki la heh ka thliew. Hynrei sha ne ki nong kontrak ki sorkar kam tip re, ki ap haduh ban da khain katu ka yingkieñ. Chei nu hoi kane ma. Lada yang phi yow khain katu ka yingkieñ kamo ka loss toh ka yong phi. Ka yong nga wam em ka loss dus. Nga toh u bru wa local, nga le u lai kit passenger ne thaw wa khain ka yingkieñ. Ya phi ne ma kiwa chim entry na kini ki gari ki heh, kiwa chim ha MVI ha kata ka yong phi, phi sew yap ja ne ma. Kamo lada ar sngi u dam ka trok u lai ne ni, katu ka pisa kawa ju yoh phi yong klur. U chna phi ka tang da ka 10 ka 20 suda. Lada ngai phi ma pyrchang u e kit overload ki trok haduh 100 tylli. Ong yow lai ki dum dam ha tu ha yingkieñ Tongseng ne ha yingkieñ Kuliang. Ladam khain katu ka yingkieñ a ka chkur chiliang nang. Nga haduh katæ chale na wa phi. Nei daw wa da yoh wa da jet da pra ko wa yang sakhiat phi haduh wa khain ka. Chei nu hoi ne ma. Nga ong phi katæ klam de wa sngewsih o. Nei daw wa da yoh. Em ki bru teng teng pli wa lai ki tho do wai tho. Yi ong yow chait yow nang ne han pia ka law ki cha ka yap. Kani toh ka sngewsih ong ya phi. I le wam sngew bang o pynyoh yi kjut yi sam ka bru. Hei poh National Highway. Wo e em yoh teng teng wa de yam ki pli. Ong i nga sngewbha kamnu le. Nga do man u common man. Wam ye, wam em Spider-Man, ka bor Spider-Man ha nga, u le kamnu. Ani ka pyrthai kawa chei ni mtoh kawa ke ne ma. Sakhia, da dem ngai phi sngewbha wan. Tang chi sen yow yoh phi ki tu ki thlu. Ki pung dok ha ong ki. Yow yoh phi ye ye. Ngan ne sngi klam phi ne ma. Wam toh wa ong aman wa jur wa man ka sngi toh i bha ka ju ka choi ka ju. Ha o ya ka tæ ka klam batan ka ju chi ka ju, ka pyrthai toh chini ka ju chi ka ju. Hynrei kiwa ka ju toh mtoh kiwa ju chi ju. Em ki tu ki teng teng pli mut ki u lai ki pun khon ne mut ki u lai yoh khon cha do Shillong cha Jowai. Hynrei pynban no ki chem jing e. Yoh phi ma kani ka pyrthai chani. Yoh phi teng teng toh da ka paisa wa yoh ko barap ya kanu kanu ka kam. Ka paisa kawa em kam hynrei wa mtoh u man ka haduh kani ne ma. Pynlut tang 1 klur ne, tang 10 lak ha ka siang mo ne ma. Yoh phi kani ka pyrthai lada e ma e phi ka katu ka thlu, ka thlu daw heh ka. I le wa bun wa re kini ki gari. Tæ sngewbha kyrpad o le ya ki gari, ya ki sorkar kiwa em ha yong. Sngewbha ong ya kiwa u lai ki underload. Lada lai ki underload, boi dang u neh ka surok. Lada em kwah ki pathan u neh ka ta ka surok. E kit overload ki yow khain ki yingkieñ yow yoh phi ka. Ka phlim, ka phlim kawa thymme. Nga khana i phi lok. Lada bin katu ka overload u kit dum dam, man khain katu yingkieñ, ka loss wam toh ka yong nga, hynrei ka loss yong ka sorkar. Ka last option, ong phi para lok. Tæ, u loss wa ka transport minister, nei daw man khain kani yingkieñ, tang ka wi ka trok le, mlai di ko ni liang. Tæ wa ro la ka cha Haflong, malik cha Assam, duk cha ka Meghalaya. Itæ daw khana ya phi. Phi ki wam tip ya ka condition yong kani ka pyrthai chani. Pait ne ma ka yoh ma tari yoh ma sakhia. Khana ya phi lada e slem phi. Ka jing e toh ha phi hi. Tæ daw ong phi. Khein noh ka Narpuh ilaka ka border area kani ka surok. Wa ka border yong ka Meghalaya, wam toh ka border Pakistan. Katæ kwah pyntip ya phi, wam hoi sngewsih phi. Nga ne dur wa kthang kata ka mynsiem ka yong nga, wam yoh saw klam ham du. Tæ bha wa ma sngewtip sap dia. Nga pynkut noh ya ka jingklam ka yong nga heni. Lada sngewthuh phi, lada sngew phi ya kani ka kyntien ka yong nga. Sngewbha ne ma ngam em klam adu ya nga samen. Dui tæ donhi, i chem wan hi ha ka next update. Bye guys.